А Ухтаса олысь Полина Ефремова, карын нималана волонтёрлы, стрӧитчан котыр сетіс фургон. Ӧні новлӧдлыны отсӧг гӧль йӧзлы, Якшаса йӧра фермаӧ сёян да гуманитарнӧй отсӧг миян боечьяслы лоӧ ёна кокниджык. Кытчӧ Полина мӧдӧдчас матысса кадӧ, висьталас Елена Хозяинова. Встретили Димочку, и нас теперь везут на место, где мы будем отдавать посылочки. У нас всё получится. Сьӧкыд эскыны, мый сӧмын ӧти морт вермӧ вӧчны сымында тор. Ухтаса олысь Полина Ефремова заводитіс отсасьны йӧзыслы 14 арӧсын. Ставыс заводитчис ичӧт нывкасянь, коді олӧ Мылдінын. Сылӧн вӧлі гӧль семья, а бур сьӧлӧма Полина шыӧдчис отсӧг корӧм вылӧ. А сэсся татшӧм отсӧг ковмис Якшаса йӧра фермалы, а сэсся пансис спецоперация. Та кадӧн ныв воліс нин Донецкӧй Республикаӧ, нуис гуманитарнӧй отсӧг. Бур вӧчӧмторъяс аттьӧалӧмтӧг эз кольны. Войвывса ӧти ыджыд котыр козьналіс нывлы ыджыд фургон, мед унджык груз ӧтпырйӧ позис нуны передӧвӧйӧ. Проблемы очень многие будут решены, потому что у меня Volkswagen Polo. Ӧні этшаджык мытшӧд лоас. Менам машина вӧлі ичӧтик, коліс куимысь ветлыны грузла, а тайӧ фургоннас позьӧ сымында тор пуктыны. Полина пӧся аттьӧалӧ котырӧс козинысь, а нӧшта ассьыс верӧссӧ, коді век отсасьӧ гӧтырыслы. Помогаю всем. От получения, от договорённости, от оформления, от Ме отсала ставӧн, мыйӧн верма, и машинаӧс дзоньтала, коркӧ нуны кӧ мыйкӧ колӧ, а гӧтыр оз удит, ачым пукся и муна. Ыджыд машина сетіс унджык вын Полиналы. Ӧні позяс став груз нуны ӧтпырйӧ, и тайӧ кузь туйӧ ныв мӧдӧдчас гожӧмын нин. Елена Хозяинова, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.